Ngai ta tu. Nar aơ, hên lah ueh ma Kôranh Brah. Hên geh ta bri đun, hên geh pe nuyh. Ya păng pai. Jêng kôranh nơm nti đŏng. Păng gŭ ndrel, kơl bân Bunong. Gâp nti nau ngơi ma păng. Geh tâm 5 năm. Pah kan Kôranh Brah. Ri păng ai bu Kôranh Brah, păng blao ngơi, blao rŏ, jêh ntil nau vay, jêh ntil nau Brah Ndu ngơi Bunong, ri păng ntil ngơi. Yơn ma đŏk khai păng, ri păng geh nau krap bu kơ đê. Ôi păng gơi ngơi, na ri păng ueh ngăn. Sai ri lah ueh ma Brah Ndu, ri Kôranh Brah ăn geh nau, ri tâm rnglăp, tâm rŏng, tâm kôp, ri nau tâm Kôranh Brah. Ri nir môi, ri bar gâp tâm nê lah ueh ma Kôranh Brah, ri tâm ngih Brah he rlot, ri gŭ tâm prăm ngih Brah he, ri gâp lah ueh ngăn, ri lor lơn gâp lah ueh ma Kôranh Brah, oh Bethlehem. Ri yorlah păng jêng rvê mĭn ma Bunong, Bunong Yup Yang he. Tâm bri đun, ri păng geh kơl ma lĕ môi khân ay may đŏng, ri yơn ma thơm. Ri hay lah nai gôm, ri ndrel, ri nê thăm tu ai. Ri gĭt ri pah kan ma Kôranh Brah, mâu dơi hên, tâm bri đun, năp ma bu tâm bri đun nê, Kôranh Brah, ri geh tâm đă tăng, Ôrang, Keo Seima, Koh Nhek, ri Pech Chenda. Ri tâm ma, mâu dơi ri păng geh prăm tỉnh, ya, prăm huyện. Nê ri geh tâm prăm huyện nê lah geh bu chroh kơ ti jêh. Lah ueh ma Brah Ndu. Yorlah mâu di hên hăn ôh, di hên hăn ndrel ma khân ay may. Hăn chăp jăn, bơh bu khân may hăn, bơ lah drăp ndơ prăk rêl khân may hăn ndrel ma hên. Hên drăp ma khân Brah Ndu, lah tơm thêm phŭt nau pŭt lap hăn ma ngih Brah. Tâm prăm ngih Brah he ta, tâm Brah Ndu tâm bri Ndu. Dăn Kôranh Brah kơl lăng, kơl bu sâm ăn. Gâp dâng ri tâm mâm geh mông cơ hội i Kôranh Brah dăp đŏng nau kan jêt jêng nơm sŏng bơh ri, dâk jêng i Brah Ndu tâm bri đun, kăp tỉnh i 24 tỉnh i gŭ ta bri đun tâm Campuchia. Gâp mâu geh nau gĭt blao năm may. Ri Kôranh Brah tơm kuăl pah kan, ri kăp mông ya, ri hăn mở mang hội thánh, kăp ntŭk ya, ntŭk ri, kăp tỉnh, ri kăp lah Siem Reap, Battambang, kăp na Stung Treng, ri kăp Stung Treng nê, ri geh ngih Brah he, ri oh nô he tât bơh Bu Sra, ri quê Mon, quê Sau nê, ri Prôi nê. Kon gŭ yôi kơ lai nê, kơ nê gĭt đŏng mâu. Ri păng gŭ bar ri ur sai păng, ri kon păng bar, ri păng jêng bunuyh, ri kơt ma nôk kơ lai, pranh nti bơh ñu nam păng kơl ta ƀon bu dăk Sar Va kơ lai nê. Ri kơ nê. Ri păng hăn gŭ pah kan kơ ri. Ri mai đăng, ri bar, ri rai nê, jêng lah ntŭk mở mang he đăng. Ri tâm ƀon Âu Kiên, ta nê geh du ri yang rnăk, Bunong, Bunong he, bu lah, Bunong ta jêh kơt, ta lah. Nkoch ăn bih, chrêh bih nhŭng nhăk nê. Ƀon a ri may. Bih, bu lah nkoch ăn, chrêh bih nhŭng nhăk, ƀon a ri may. Ƀon a ri ro, lah ueh Kôranh Brah, geh nau chroh ri, bar rnăk, joi may. Ri lah ueh Brah Ndu nâng têng nôk blah Covid. Bu jao kan, may nti nau Covid, nti nau rau jâng rau ti. Hên nti nau rau jâng rau ti, nkre nti bơh nau nyaman ueh. Ri geh sĭt ma Kôranh Brah, ri pe ngih Brah ma. Ri Cái này là. lah ueh ma Kôranh Brah ma, ri pe ngih Brah, kon Bu Tăng, ƀon Yôk, Ôrang, Chông Rang. Ndri nŭk nê nâng ndri nŭk Covid, ndri păng jao tơ hăn nŭk pa tay. Ndri hê ur sai hăn. Lah aƀă ri pa pơhŭm kê, lah nau nai pơhŭm. Ngai lah, lah tin tưởng klaih Covid. Ndri hên hăn kơ hê, ndri ngih Brah he ri păng jao ƀâo nau lah hên mâu geh Covid. Hên mâu geh lai ôh hê lah, hê geh Kôranh Brah. Pô ndri, ndri hên ndri jan, Yêsu ri ăp pô nê. Jơ nau rơđah nê tâm. Lah ueh ma chăk du ngăn, ndri kŭt nar aơ, kŭt mâu ndri jơ, ndri ma ngih Brah he tâm bri Mi, ma ngih Brah he Campuchia, ndri he tâm bri Mi, ndri hăn sinăp jêt, ndri geh ăp ngih jêt ma Kôranh Brah. Việt Nam, kŭm lah ueh ma Kôranh Brah, nau ndri, hên, tông bay hên mâu hăn hên geh njuăl nau nti têng Facebook. Kŭm lah ueh ngăn, lah ueh ma păng, lah păng njuăl nau ngơi, njuăl nau nti, tông bay ma nau nuih, tông lŭk nau jêr. Lah Brah Ndu, tâm Brah Ndu nơh, mâu geh nau jêr ôh. He mĭn ta nau rêh he ta kalơ neh ntu aơ, nau rêh kon bunuyh nơh nau jêr. Blah tâm Kôranh Brah, lĕ ndrel dơi jan, Brah Ndu dơi jan ndơ. Lah he trăp ma Kôranh Brah. Lah ueh ma Kôranh Brah, lah ueh ma Kôranh Brah. Tôi có một cái đơn không ăn khăn may, thêm một cái đơn ăn. Còn, ya, trên công an đã bưng ly trốn. Khăn ai may tui hê, tui em, cây mà ôm nhở. Cái bưng ôm mà quên giết trốn mà mày. Rau ăn nung co jơ. Trú là chính trú. Đó, lâu rồi mà. Đấy, cái tham ăn thôi gì. Ăn các bạn. Khân păng ma khân ra. Kê bok khăn trun. Ai ăn bạc cô và cô mới ăn được rau. Yêu ra ca là đi ăn lên được chơi của được tại. Đây coi đang nói luôn. Băt rkăl lah. Wan dil, ăn băt wan. Lấy ăn hả? Mai kia hả? Thank you.